समदिरकुन राम राम। बस्तुरवार 27 तारीख, नेला 4, 2022। अद नेटी तीज बीज नेंगता। बाई, तेन गुरिंची नी विहाना। बहाने वाले का। बहाने इत्तेके। तीज बीजकु बहाने नेंगता इत्तेके। तेनंग अड़िच रोजकु, तानंग अड़िच रोजकुन, तीज बीजकु नेंगता। ते? बावे तांगनी? बावेतंग अड़िच रोजकु, चैतनंग अड़िच रोजकु। इवेकना सियुंग रोजकु, अव तानंग अड़िच, तेनंग अड़िच सियुंग आंता। मंजे बस्तुरवारता नेटी नेंगता। नेंगता। मंजे नाड़ीता दिनमुन सट पेसियांता। नाड़ीता दिनमुन पेसियांता। ते अदेन लासिन बदे जाड़ी पड़े आई, बदे मोड़का पिरवाल आई। अव मोड़कानु, या, इद मरा तगरता हे, ई तीज बीज कने आता। पिरता। पिरता। तीज बीज कने येलते पिरता। तीज बीज कने येलते पिरता बे। हाँ। तेन गरता। इंते हेले। अदेन साटी जत्ती जनवर मर्रा मेट्टा अवकुना दिवस नेटी पिरुवा, हेले? पिरुवा। हाँ। जनवर आई बदे। जनवर, जाड़ी, इदी मरक गिरे, मरकनगी वांता अरंता आई के। नरी मनकनगी अरंता। अदेन साटी बाईंते करे मासी मंदना, दादंते करे मासी मंदना, इंजेर इंतेर। हाँ, इदे कोयतो। हाँ, मंजे नाड़ीता दिनमुन पेसियांता। पेसियांता। ई तीज बीजना लेक्का हीनु। हीनु। इंके मंता इंगे, नेंगसी। नेंगसी मंता, नाड़ी पेसियांता। नाड़ीता दिनमुन पेसियांता। बस्तुरवारता दिनमुन नेटी तीज बीज नेंगता। सोमवारता दिनमुन पेसियांता। चैतनंग अड़िच, बावेतंग अड़िच, अव मिसड़ी कीसी सियुं रोजकु मनांता। अव इंगे नेन सोमवारता दिनमु पेसियांता। तीज बीज नेंगतंग इतेके सियुं रोजकेवनल बदे काम कीवल सेले। केड़ाता कट्टे तच्ची रोन उर्सवल सेले। रोन गिरे नी सुरु कीवल सेले। सोनरल गिरे उर गिरे बत्तई कीर बंदिरांते सियुं रोजकु। अवु तीज बीज नेंगतंग इंजेरे उर गिरे करे मासी उर गिरे बंदिरांतेर। अहन अवकुन इदु लेक्का हीन मंता इंजेरे उंदी मावा चुडिसी कोये वेहवला तम्मुका मावा तप्पु मत्ते तान माप किया।